Bahula bayiţ naan, dwulan mboş, an fep, andoli ţi katim ki nun, ŋkak kayitiir ţi uţup wi Naşibaţi. Ŋkadëmana maakan ţi ubida wi awuluŋ andoli ţi un, uforsa na mnhina mi awuluŋ andoli ţi un, ţi katim ki Kristu nabuuran nun. Amen. Nţa di ŋkaţiini anuko i mndëm. Passage du Bible di ŋki aŋ kaŧiink, Psaume 115. Upiiŧana nuŋ ba wo ji: Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles : où est donc leur Dieu ? Notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point. Elles ont des mains et ne touchent point, des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Kë na uhula uji: Maawo mi nun, Nawat Kabuka. Mndëm maawo mi nun. Mawo mi nu aloolan. We ukaaŋ kë ŋŧaak ŋwo kaji: Naşibaţi baka awo ţuŋ ba? Naşibaţi nun awo baţi. Aji do iko fep yi aŋaluŋ. Biki bajaaŋ bado başibaţi bawo biki unŧaam këme uwuuru. Iñen yi bañaaŋ bajën iŧakuŋ baka. Baka itum ma baanji baţiini. Baka këş ma baanji bawin. Baka ibaţ ma baanji baŧiink. Baka iyiş ma baanji baŧiink nin ptëkëñ ploŋ. Bawo na iñen ma baanji baban ban nin uko uloŋ. Awo na ihoţ ma baanji bapoş. Baka itut ma baanji baţiini këme kasoh. Bahula bayiţ naan, uţup wi ŋŧiinkuŋ wi, ţi verset 4 uji iñen yi bañaaŋ bajën ijaaŋ iŧak itu yi bajaaŋ badëman. Ma baŧak itu, Naşibaţi i nun apaşuŋ baka abot awul baka mntit na mnhina mi bajaaŋ baŧakna itu yaŋ. Bahula bayiţ naan, mndëm mawo mi Yahweh Nawat Kabuka aloolan, Naşih i baţi na mboş. Yahweh Nawat Kabuka, nin aloŋ aampaşa paş. Ul awooŋ napaş iko. Bañaaŋ baŧum baji baliŋrën Nawat Kabuka na itu. Kë nşë ŋal kaji na baka nţa, Yesu aji nanemi, ţiki Naşibaţi aanliŋ na biki bajaaŋ bado başibaţi. Aanliŋ na itu yi bajaaŋ badëman. Mndëm mawo mi Yahweh Nawat Kabuka aloolan. Ŋŧiink kë upiiŧana ji: Itu yi bajaaŋ badëman ika itum ma iinji ţiini. Naşibaţi nun aji ţiini. Job chapitre 33, verset 14 te verset 18 daji: Naşibaţi aji ţiini. Naşibaţi aji ţiini hënk, kakak kaţiini na maneera mloŋ. Aji ţiini ţi ŋtaafi, o bañaaŋ bapiinţ aŋoyenţ, kaji na baka bapën ţi butaan di bawooŋ, pa ŋhaaş ŋi baka ŋhil ŋbuurna pkeţ. Naşibaţi nun aji ţiini na bañaaŋ. Ahil kaţiini na ñaaŋ ţi ŋtaafi, kaţiini na ñaaŋ na mntum mi ñaaŋ najën aloŋ, pekadur aloŋ, këme ayiţul, këme na padë, këme na sœur, këme na riston aloŋ. Upiiŧana kak aji, itu yi bajaaŋ badëman ika këş ma iinji win. Ubiblia uji du Psaume 53 verset 3, na du Psaume 14 verset 2: Naşibaţi awo du baţi duuţ, aşë ten bañaaŋ bajën. Di Psaume 33 verset 13 na 14, upiiŧana aji: Du baţi duuţ, Yawe Nawat Kabuka aji win bañaaŋ bŧi. Du katohul, aji ten banfëţuŋ mboş bŧi. Proverbe 15:3 daji: Këş ki Yawe Nawat Kabuka kaji kawin mboş bŧi, kabot kawin bado buţaan na bado bnuura. Bahula bayiţ naan, ŋëënhil kaliŋrën Yawe Nawat Kabuka na itu. Ŋëënhil kaliŋrën baka. Uka kapiiŧana aji, itu ika ibaţ, ma iinji ŧiink nin uko uloŋ. Psaume 65 verset 3 daji: Iwi Yawe Nawat Kabuka, ijaaŋ kŧiink pñehan. Bañaaŋ bajën bŧi baluŋ kabi du iwi. Yawe Nawat Kabuka aji ŧiink, aka ibaţ, kë ibaţ yi nul iji ŧiink pñehan pi bañaaŋ. Ibaţ yi nul iji ŧiink idiim yi nun. Ukaaŋ kë iwi inkŧiinknu, iji kñehana. Ukaaŋ kë undi aji ñehana. Ukaaŋ kë nji dji kañehana. Ukaaŋ kë baristoŋ baji bañehana. Aji ŧiink. Apaţ na itu yuŋ iinji ŧiink. Du 1 Pierre chapitre 3 verset 12, upiiŧana aji: Ajugun aji ţu këş ţi bawooŋ baŧool, kawat kabaţ ţi pñehan pi baka, aşë ji pok banjaaŋ bado buţaan. Du 1 Jean chapitre 5 verset 15, upiiŧana aji: Kë woli ŋme kë Naşibaţi aji ŧiink uko wi ŋjaaŋ ŋñehana bŧi, ŋhina kafiyaar na manjoonan kë ŋdobi yeenk yeenk uko wi ŋñehanuluŋ. Bahula bayiţ naan, Yawe Nawat Kabuka aji ŧiink, kado ŧiink pŋurŋuran pi ŋhaaş ŋi nun. Iko yi ŋŋurŋuranuŋ ţi ŋhaaş ŋi nun, aji ŧiink ŋa. Lalaş di enseignement dloŋ dantëpuŋ di jakan, Psaume 139 dajakun, Naşibaţi ame un bnuura, me un fep, uţup undo ji ban ţi pndemënt pi nun, aji bi me me wa. Aji ŧiink pŋurŋuran pi uhaaş wi andoli ţi un. Upiiŧana aji kak, itu ika iyiş, ma iinji ŧiink nin pţëkëñ ploŋ. Naşibaţi nun du baţi, ŋëënhil kaliŋrëna na itu, ţiki ul aji ŧiink pţëkëñ. Ubiblia uji du Genèse chapitre 6, du verset 1 au verset 8, na Genèse chapitre 8 verset 20 et 21: Wi bañaaŋ bajunuŋ pŧum ţi mboş, abot abuk bapoţ baaţ, kë bañaaŋ biki baţi başë win kë baaţ biki bañaaŋ bajën banuura, anim biki baŋaluŋ. Wal mënţ, bañaaŋ baloŋ badëm maakan, bamënaţan, bawo ţi mboş. Nawat Kabuka awin kë buţaan bi bañaaŋ bakdoluŋ ţi mboş bdëm dëm pya. Nawat Kabuka adug umeli ţi uko wi aţakuŋ ñaaŋ, kë uhaaşul uwo ţi mntëk mweek. Wiwi aşaaŋ aji: Dpënan ţi mboş bañaaŋ biki nji nţakuŋ, na ŋntaam ŋi toh, na ŋko ŋi uţeeh, na ŋkaŧ, ţiki ddug dug umeli uko wi nji nţakari ŋa. Kë ñaaŋ aloŋ aşë wo i Naşibaţi alilandëri, awooŋ katim ki Noe. Wiwi Noe aşaaŋ ado bliit bi mngur pa Nawat Kabuka. Ajej ŋloŋ ţi ŋko na ţi ŋkaŧ bŧi ŋahinuŋ pdolna Naşibaţi bteŋan, afiŋara, atër ŋa kë ŋayik bŧi. Yawe Nawat Kabuka aŧiink pţëkëñ plil aşë ji ţi uşalul: Bañaaŋ baankak ado nfëp mboş. Uwo manjoonan kë ŋhaaş ŋi baka ŋawuţna du kpoţ. Kë nşë wo mënkak aŧok bañaaŋ na ŋko bŧi jibi ndoluŋ. Nayun ţi passage di niiru dundi, Naşibaţi pţëkëñ pi aŧiinkuŋ, pi ŋlimaria na ŋkaŧ ŋi Noe atëruŋ ţi bliit bi abomanuŋ pa ptëkëñ pa mënţën, baji aŧiink ptëkëñ plil, adisidi kë uulaŋ kaban umundu. Pa pjakan Yawe Nawat Kabuka Naşibaţi aji ŧiink ptëkëñ, apaţ na itu. Itu yooŋ iinji ŧiink ŧiink nin ptëkëñ ploŋ. Upiişana kak aji itu iwo na iñen, ma iinji ban nin uko uloŋ. Awo na ihoţ, ma iinji poş. Naşibaţi aji poş. Naşibaţi aji poş na un kabot kabelun. Deutéronome chapitre 31 verset 8 daji Naşibaţi aji poş ţi kadun ki nun, awo na un, aankwutun, aji nawutan kalënk. Du Deutéronome chapitre 9 verset 3, kë bakak aji: Nameen nţa kë Naşibaţi, Yawe Nawat Kabuka, apoş ţi kadun ki nan ji bdoo. Du Exode chapitre 13 verset 21 na 22, dapiişana aji: Yawe Nawat Kabuka apoş ţi kadun ki baka. Na nfa aji wo ţi kanfëluŋ kanpënuŋ du baţi te mboş, kayuuj baka bgah. Na uŧejan aji wo ji bdoo bweek banpënuŋ mboş te bko duuţ, kajeehan baka, kë hënk bahil apoş pnak na uŧejan. Kanfëluŋ kaweek na nfa këme bdoo bweek na uŧejan iinji ibi duka duka ţi kadun ki baka. Yawe Nawat Kabuka, waŋ wi ajaaŋ ado. Aji poş ţi kadun ki bañaaŋ banfiyaaruluŋ. Bahula bayiţ naan, ŋwin kë Yawe aji poş na bañaaŋ banfiyaaruluŋ, kayeŋ baka, kabel baka. Ado ji wo di kadun ji bdoo pa pŧok iko iwuţaan iwooŋ da. Dabaañ leş, upiişana kak aji itu ika itum, ma iinji ţiini këme kaso ji Yawe Nawat Kabuka. Ukaaŋ kë njakan ŋëënhil kaliŋrën Yawe Nawat Kabuka na itu. Yawe Nawat Kabuka apel itu. Apel biki bajaaŋ badëman, apel biki bajaaŋ bado başibaţi. Bahula bayiţ naan, na iko yi ŋyuujuŋ ţi uţup wi Naşibaţi, ŋëënkak awo kaliŋran Yawe Nawat Kabuka na itu. Mndëm maanwo mi nun. Mndëm maanwo mi biki bajaaŋ bado başibaţi. Mndëm maanwo mi itu yi bajaaŋ badëman. Mndëm mawo mi Yawe Nawat Kabuka aloolan. Najon ŋñehana, awulun uforŧa ŋfiyaara. Najon ŋñehan Yawe Nawat Kabuka, awulun uforŧa ŋfiyaar kafaŋ ki nul, awulun uforŧa ŋhank iko yi ŋjaaŋ ŋjuk ţi uţup wi nul. Aji name kafaŋ, kafaŋ kaŋ kakbuuranan an. Un fëp ŋŋal kabuur, un fëp ŋŋal kapën ţi unoor wi, koti mëlilan. Ŋŋal kanoorfën, ŋŋal ŋhaaş ŋi nun ŋwo ŋjoob, ŋi babukun, ŋi bababun. Naşibaţi Yawe Nawat Kabuka ahiluŋ kawulun iko yaŋ. Aka ibaţ, aji ŧiinkun. Aka këş, aji winun. Aka iñen pa kabi kapënanun ţi unoor umënţaŋ wi. Aka ihoţ pa kabi radu undu kodi ŋwooŋ. Woŋ bura du'a abi, apaţ na itu, apaţ na biki ŋjaaŋ dëman, biki ŋjaaŋ do başibaţi. Najon ŋfiyaar uţup wi nun, ŋawin win na këş ki nun. Aji ñaaŋ anfiyaaruŋ awin. Woŋ ŋdu'a aankyep nun. Ma woŋ du'a ayep nun. Bnuura nuura pa ndoliţun, bnuura nuura pa babukun, bnuura nuura pa bababun, bnuura nuura pa bañaaŋ biki ŋwooŋ na u ţi itoh yi nun, bŧi, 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 bnuura nuura pa bahula fëp, du kodi bawooŋ. Ţi katim ki Kriŧtu. Amen.